Kyo di bơ̆n blom ni mo, i yoi deh pa FEBC, hlong Manila, kưng Philippines, ple le hom, teng ku cha pi wai ke ton che ha. Ram rung wa wai ke i teng yau khap kang i, hom kyo di bơ̆n blom ni ton che na. E nang yau e teng yau, hom kyo nya khe tang Rumai e, pa di oi sngai. Tong sngai tau kia, sngai sene, sngai ta ning nui ha. E nang bơ̆n e teng yau lai, tong hom ku megahertz 15.45. Khnyi an 7 gai to 7 gai liu 15 ne bok. Khe se man tong megahertz 11.75. 9 gai to 9 gai liu 15 ne u bok ha. Tang khap kang i le ni, ke i no de blom bia nang ka bơ̆n blo, ke i no nu no nyam nang ka bơ̆n no te kơi. Au i mo nyi ong, nang ple le hom cha pi wai e ton che o. Tơgeng tơ bong me ma, bô le ăn chao nang na du pa pai me. Nô au pai kin dai, cha nang hôm cha nang hep di ne. Bô le ăn chao pia nang sang kiang, bô le ăn chao pia nang ren pa pai me. Hu be cham klun yam nyan ni, cho cho au mô le chao pia nang sung da chu sak au. Cha nang ôm di nang im ye, ăn chao da khu no nyam na. Chu sak au me pang bu be, ăn chao u tơ pa pai me, chu sak au ni. Nang to be lo chu ka du du. Khoi tang chu phok ke chu chao phia, ton khing ton kha. Ru se un du kun ma ta ya, pi gu wa doi, ton che ton i, ke i goi kưng ku kưng doi, ton kưng ton hlong, ton di ton den, ke i yau la teng yau kyo tơra chao phia tang khap kang i hom kyo di bơ̆n blom ni, ton che ton i. E de de dang de, e goi la ksư me, goi la ram me bu da. Ren hôm la jing kai lai la, ton myu ton le ma, de ren si ma nang ong, pong si ma nang e bơ̆n. De e bơ̆n la kham cha cham cha ke ju mangla de, chao phia tang ju ta a sak e ta se. Pân ta sngai ta mai ndi. Pang sing ksik sang klang deh bu blom tơra chao phia ta pi wa e ke sngai ndi mo. Ken kyo an da, nang pen long noh nim cha i. Sai wi tơ la tang kiam tơra chao Maku blak dang an 4, blak de an 38 to cham 39. Sen da tang kyo tơra ni. Chu gi bai ta jen, i mu an chao chi gi i bơkem mun mon. An nya pon kle, tơpai an chao ke chi piai la an chao da. Sra, ye kam hne nang ya, mai chao bu tơ men hư ye? Pân jen, an chao chi kơseh yoi de, chi sui la khu lang kut, chi da ta ma em dang di, kuai nang yen, nang hnim, khu lang ma hai kut hao po u chon. Pân jen, chi wi kuai yen, pio hao po khai ha. I mu tang kyo tơra ni mu, chu gi goi im chao Yêsu ta teng kơtai teng loka. Chu gi goi chao Yêsu ta pa arab Galile. An chao chi ho klang kyo tơra chao phia ta ti i gưn ke, pa rim pang em Galile di. Wai di cham de ju a, an chao chi da la ta tơpai an ke, e klo hao nya da pang em. Ko mu nya da em Galile di, sameh bu arab Gazra da i. Tang kheng Gazra di, sameh la ti i u che, chi gi pen la kơnam lep tang kheng tu an. I mu che di, an goi le pa tham, pa pheu, an kiang la, lai la ong rung tang kheng arab di. Kăp jot, i kăp da wai hlek bak un an mă, an tut kăbiơh, tut kăbiơh wun wai păng bak un i ta teng an. Sĕ di tơ, tâng kiam tơra châu Maku blak dang an 5, e nâng yeo long Châu Yêsu sơnăm deh tơ chê i kơnăm lep di. Kôm u bai jen, cha nâng hao chu wun kơnăm chêu i lep kheng tu an di. Châu Yêsu kai tơ pe an châu ke chi plê wun pha ti gưn ke kri. Ke chi tăn tô bak deh lơ kle ke sĕ. Pơ chăm deh tơ kơdai sĕ, chi me lơ piai khu dang. Chi teh kơtưng kơtang lơ pơ kle ke. Yam jen, i mŭ tơ pe an châu ke chi kiu kia khoai kle. Nâng ke kăp bơn da khu dang, nâng ke kăp bu châm hao tâng em, kê i khoai mă sơki lơ khoai, kê i doh lơ lê em mă doh lê. To kê kăm môi kăm nun mă, i mŭ khu dang kai ma em dang di mă, ao yen mă hao mă, pơ la kê chi pu be mă lơ khoai kle kê, kôm u kê hai môi, hai nun dôk ton chê. Jô ki bai tơ jen, i mŭ Châu Yêsu chi ki i ngam mun teng kle di. Pơ la kê chi pioi lơ an châu, kê tê đơ. Sra, yê kăm hnê nâng yom mă, mai châu bu tơ mê nư yê? Kê chi ong tê an châu bai chen. Pơ kơ se yoi đê an châu. An chi sui lơ khu lang kai ma em dang di, kơ jong. Khu lang kai ma em dang di mă, tê ngiao pô kioh an châu, hai yen hao pô jong. Bơn jen, kê chi bơn lơ kôi pio. Bơn lơ lot hao da pê khu dang kai em dang di. Sai wi dê gen tơ tâng kioh tơra ni, sơm bai Châu Yêsu sơm bu ô lơ tơ pe an châu kê hao yam plang tơ sơngai. Yam mŭ tơ akhing kơ dai sơngai. Sa mŭ kơ dai sơngai di e yeo e tơ, ton miu ton lê, bơn hao pio, wi sa bơbai mă, an châu sing pơnâu dê tơ tơ bai an châu kê, nâng kê kăm nơ lơ kơsep kơsa, nơ hao long bơbai, nâng kơtuh kơnha long i kin i dai, tâng teng kơtai kăm pha ni. An châu chi, ô lơ kê hao chu se. Chăn kê lơ lê hao mă, si kê hao kơtuh kơnha pô di, tâng kơdai em di. Kê hao kơtuh kơnha pô khu dang khai, ma em dang. Tê plap kle kê, kun ma ta ya pi wa e ton chê. Sa e tơ lơ tâng kiam tơra ni, i mŭ Châu Yêsu kăp tô mă, sơm bai kê sơm hao kơtuh lơ pê. Kơ mŭ pô Châu Phia tô un kê, khu dang khai, em dang sơm bơn lơ dê plap kle kê. Măng tơ chang rơ e nâng đa un. E kăp ki ha un tô Châu Phia mă. Sơm bai e sơm kơtuh dê lơ pê. Sơm bai e sơm kơtuh dê lơ long i kin i dai ton miu. E nâng dê gen un. Kôm u bai jen păng sing dê blom tơ kun ma ta ya pi wa e ton chê mŭ. Jô ki goi e tơ teng kơtai teng lo ka ni. An i kin i dai, an i mŭ pê ku cha ku miu di, nâng sơma pên dê, nâng sơma jô dê teng jô ta asa e ton chê ton i. Bơbai jăm jen mă, sa e kơtuh kơnha dê long an i kin dai than mê jăm mă, sa e kăp hao tô Châu Phia di, e nâng bơn long goi hnêm, long nô tơ khơi păng dê Châu Phia tơ teng e. Sa e tơ jô yam pên tơ khu dang kai em dang bai jen, i mŭ tơ pe an châu kê chi, kê kơ bu mê khing nâng hleo, kơ chai ki khoai lơ kle di, kê i doh em mă doh, kê i khoai mă khoai, kê kiu kia kăp tơk mă, kê ao be mă lơ lot bơn ha, tâng da pê kai di. Bơbai mă i mŭ Châu Yêsu, sơm ki i ngam un bu teng kle di. Păng sing đa mŭ, jô ta asa e, sa e kăp hao tô Châu Phia di, long an i kin i dai sơm blưk dê mă, sơm jô dê teng e mă, e nâng bơn long nô hnêm châu, long nô hnêm păng dê Châu Phia tơ teng e. Kôm u bai chen i mŭ Châu Yêsu mă, sing dê tơ pe an kê nơ long goi hnêm păng dê Châu Phia dai. Mŭ bai mê di, e sơm kơtuh chăm lơ hao di mê tơ pê mă, sa e goi tô Châu Phia, sa e hao tô Châu Phia di, e nâng bơn pô long goi hnêm, long nô tơ khơi tâng jô ta asa e. Kôm u bai chen, teng kơtai teng lo ka ni, mê long kin dai e miu chao miu mŭ. Long e ren miu i bu pên bu pên, e chi kơtuh kơnha long kin dai. Măng klăk kơ dê gô e ren an i klui i klep hao tâng da ndon tơra Châu Phia. Long an i bu pên bu pên, e chi pên tơ kơtuh kơnha lơ khăm long an i kin i dai tâng jô ta asa e. Tê tâng di an tâng kheng kưng, e mê un long păng đa dê plê un. Klak ple un, u bre dah ta, ku bia, ku ren miu an i bu pen bu pen, ku ptat a sa i, ku yang, ku nyo nya, ku hle la klui tang hom i. Dah ple un bai jen ma. Sa e kcho la ren di, e nang ktu, e kham ko long e ren pang klui le di. Sa e wi tơ la tang kheng kiam tra, che i i teng kle hơ goi e che, che mo Chao Yesu, che mo Yona. Kai bai i cham teng kle ma, ba bai i ka bai tang hne cham ma, to ta bai bai ing an kai, a tang hne ma. Sa e wi tơ la tang kheng kiam pi, e nang ye long jo ta a sa Yona. An ma bai jen, Chao Phia sui la an hao klang ta ti kung Niniwe ke. Ba bai ma, an a hao ren ma pang sui Chao Phia. An deu la le da pang sui Chao Phia ta, an ren. An hao bơ la le hao da tang hơ sang pho. An da mo an hai lot da tang tai Chao Phia. Ba bai ma, an ao lot ma. An hao kutu kenya la phe ku da tang hơ pang bak an. Mo le pa Yona i mo ku di ma, mo le pang drơi de Yona, ko mo an hao ren pang da Chao Phia ta, an ren. An chi hao kapap la ku dang. Ba bai ma i mo long phe ku dang pang kutu kenya Chao Yesu kai ta pe an ke. A mo ma go lung ke ren pang klui. A mo ma go lung ke a ren i su i man. Ke chi kutu kenya phe di. Pang sing da mo, ka ga e sing goi im teng ka tai ni, long an i kin i dai, an i nang yah nang kau e. Long an i kin i dai nang me de. Che me ma, nang a lot ma long i kin i dai teng ka tai ni. Ba bai ma, sa e kap hao to Chao Phia, sa e kap goi to Chao Phia, sa e kap noh dang to Chao Phia, to hao ndon tra Chao Phia di, long i kin i dai sam jo de cham than me ma, e nang bơn long noh ni pang de Chao Phia to teng jo ta a sa e ha. Kum bai chen, kun ma ta ya pi wa e ton che, sa e tơ la jo ta a sa Chao Yesu, ko mu an goi to Chao Phia di. Khu kam than sing plap de ma, ko mu an goi to Chao Phia, an bơn long noh ni. I mu e ma, an chao sing plan de, ne de long jo ta a sa i im to Chao Phia ni. E sam kutu cham kin dai teng ka tai ni ma, e nang bơn long goi nim pang de Chao Phia tang jo ta a sa e ha. Kum bai jen, bơn la sik sang klang de kyo tra Chao Phia ta pi wa e ke, sngai ndi ma khui to po khai o. Pi wa e ton che ke yeo la teng yao kyo tra Chao Phia tang khap ka ngi ham kyo di bơn blom ni, ton che ton i, e de de dang dang, e khui la su me, khui la rap me ma, de e bơn la lo phe lo ran ku cha ku miu, de e bơn la kham cha cham cha ki chu mangla de Chao Phia tang jo ta a sa e ta se. Pi wa e ke teng yao lai khap ka ngi ham kyo di bơn blom ni ton che ton i, tang ke chu dang po khai ton che ton i. Bơnda khap ka ngi sngai ndi mu le thnyen ha. Pi wa e ton che ton i, de e bơn long goi nim chao. De e bơn long nok wa chao, de e bơn a kyu ke chu mangla chao ton che o. Pai nok bo e teng yao lai blom tang sngai ban di, nang bơn e ta la teng yao lai khap ka ngi ham ku di bơn blom ni mu. Tang khnyi an megahertz 15.45, ka se man mu tang megahertz 11.15 ha. Pi wa e ton che nok teng yao de blom ton che o.